Tuna lo thlir lo ila. Hei, Darkhai Kohhran nin work camp min rawn neihpui a, Lungphun Kohhranah. Hei an ṭang nasa hle mai. Hei biak in min rawn sakpui a. Anmahni hi Tuichakma Circle an ni a. Lungphun chanchin an hriat veleh ṭanpui ngaite ṭanpui ṭhintu tih kha, anmahni kha theihtawp chhuahin, anmahni hnathawh pawimawh tak tak te kalsanin, Lungphun Kohhranah hei biak in sak min rawn pui hi a lawmawm tak zet tiin ka hria a. Kei Evangelist Pu S.K. Thanga hian he Lungphunah awmin ka lo buaipui ve a, vawiinah hei an rawn kalna hi hla deuh aṭang pawh ni se, an motor fare zawng zawng anmahni tum vekin an rawn kal hi, Pathian malsawmsak rawh se. Lungphun hi member kan tlem a, chuangin hei anmahni zarah tuna biak in hi tikhan hemi thleng chu sak a lo ni tawh a, nakinah a chung chu complete dan tur kan la ngaihtuah mai ang tih kha kan rilru deuh a. Vawiin hi an hah chu hah tawh khawp mai, a ṭhenin eirawng an lo bawl a. Hei anmahni vek a ni mai. Khawchhung mi member pakhat mah tel lovin anmahni vekin an rawn thawk chhuak a. Work camp-in an rawn chhuak a ni hi.